कत्तो ही टेम ले ले, लेकिन आजकल का आदमी है ना, उसको टेम बहुत कम रहता है। फटाफट, फटाफट, फटाफट। अरे तो के करवाबो चाह रहे हो म्हारे सू? देख, मेरी बात सुन ले। हाँ। तू थानागाजी क्षेत्र के अंदर पहली बार आई से? हाँ। आई है? आई बात है। तेरे को इसीलिए मालूम नहीं इधर का माहौल कैसा है। थे कत्ती बार आगा? क्यों मैं? राधिका जी, मेरा तो काम ऐसा है, मैं नहीं आता तो भी मेरी आत्मा भ्रमण करती रहती है इधर। अच्छा। हाँ। तो थे ही बता दियो। क्या? बात करने का मजा नहीं आ रहा यार। क्यों, काई बात होगी? जरा पर्दा हटा दो। अरे थोड़ा, जरा पर्दा हटा दो, थोड़ा थोबड़ा दिखा दो। हम प्यार करने वाले हैं, कोई आशाराम नहीं। ओए आशाराम, मेरी बात सुणो। अरे हम तुम पे मरने वाले हैं, कोई राम रहीम नहीं। थासू तो बात करबो ही बेकार है। क्यों भाई? ये घूंघट है, ऐसे नहीं खुलता। राधिका जी, जब तक पर्दा रहेगा, ना तो हमको मजा आएगा ना इनको आएगा। तो जरूरी है क्या खोलणा? जत्ते खुलेगो ने, अत्ते काई आनंद आवेलो भाई। पर मेरी भी बात सुण ल्यो। ए, सर्दी के महीने जितना भी आएगा, तो कोई मोटरसाइकिल से, कोई पैदल पैदल, कोई गाड़ी से, कोई कैसे, कोई ऊपर नीचे चढ़ता, उड़ता, पड़ता, कहीं ही आया थे, लेकिन काई के लिए आया थे, तुम ध्यान से? काई के लिए? सिर्फ तुम तीन चारों के लिए। आज के चुनाव चिन्ह का मेन मोहरा तुम ही हो। एक तो खास आपकी सबकी लीडर मेन सरकार छम्मा जी, और फिर सेकंड नंबर पे हमारे बराबर में आओ मुस्कान बेबी, क्या बात है। और तीसरे नंबर पे अभी अभी हमारे बीच में आई सोनू शेखावाटी, क्या अदा है। और अभी पता नहीं आप आधी हो, पूरी नहीं हो। ओए, लुगाई छू मैं। नहीं, लुगाई तो, मैं कब कह रहयो हूँ कि तू सांड छे। मैं भी यही कह रहा था, लुगाई छे, बट मेरी बात सुण ल्यो। हाँ, हाँ, बोलिए। ये ऐसे नहीं खुलेगा। अच्छा? क्यों? अगला रुपया काट्या छे, क्यों ना खुले? काई का? अरे, या तो प्रेम से खोल दे। नहीं वरना तो? हमको खोलना नहीं, सब कुछ आता है। काई बकवास नहीं ज्यादा। माने 2 मिनट लागे तो खोल मम। क्यों रे सोराव? हाँ। मेरी बात सुनो। हाँ। खुल तो जाएगा। अच्छा। पर इसका नेग लगेगा। अबे चिंता मत कर, यहाँ की पब्लिक बहुत खतरनाक है, लेन देन में एक नंबर है, फटाफट बोल। पहले पूछ तो लियो। अरे सारा का सारा देवा ने त्यार थे, तू काई भी मांग ला आज। पर मेरी बात सुणो। बोल। मैं एक से नहीं लूंगी। तो? सबसे लूंगी। ऐसा कौन सा आइटम आ गया? देखो, हाल है, सारा ही तैयार से। एक साथ। अर अंडी का नहीं, अंडी का भी त्यार से। और सुनो। और देख, मेरो एक ताऊ जी तो देख, ये बीच में जाकर हाथ देख, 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 के देख रहे थे? वो देख रहे थे ना? हाँ। आगलो पूरो मौसम बणा मेले तो काई चक्कर में भाई दगा कद दिखे, कद काई से दोनों जगह। अरे सुण ल्यो। हाँ, सुना दे। एक साथ लेऊंगी। हाँ, हाँ, ले लीजिए। देवा की हिम्मत है? तैयार है। मांग लूं? हाँ, मांग। सबकी? हाँ। एक साथ? हाँ। ताली चाइजे। हट। चल, वो ले आयो नेग, ऊपो। अरे पीसा कोन चा रहे हैं मन्नै। भाई मेरी बात सुन ले राधिका। हाँ। ये जो मेरो डिपार्टमेंट छे ना पुरुष, हाँ। इस कोने से लेकर के उस कोने तक जितने भी तेरे को मर्द दिख रहे हैं यहाँ पर, हाँ, सब देंगे। काई? पर इस डिपार्टमेंट का विश्वास नहीं है। इसका मेरे को है। काई से? पूरा विश्वास मने। थाने? हाँ। आको? हाँ। अरे इन पे विश्वास करना बंद कर दे। क्यों? ए तो वही दूसरा के आश्रित जिंदगी जीवे से। आजकल है ना, यां का आश्रित जी रहा है सब। चलो। मेरी मातृशक्ति, सीधे सीधे हाथ निकाल लो एक बार। और मारा पिता शक्ताओ, थे भी काढ ल्यो। बोल, अब बोल काई करवाणो छे। ताली। ताली। दोनों हाथ देखो, ये आया नहीं यार। अपने भी। उठा लियो, उठा लियो, उठा लियो। जी को भी, आज जिसका हाथ नीचा रहा, समझना वो जिंदगी में नीचा ही रहेगा, कभी उठा ही नहीं पाएगा। हाँ, दोनों हाथ ऊपर होना चाहिए, दोनों हाथ ऊपर। और जोर से ताली, एक, दो, तीन। बस, रोक दो, रोक दो, रोक दो। बस। अरे यार, खोद्यो डूंगर, निकळ्यो ऊंदरो। यो ऊंदरो बहुत भारी पड़ेगो। हाँ। कतरो भारी पड़ेगो? कुछ भी कर सकता है ये। तन अगर ऊंदरा का ज्यादा बारा में अगर ज्यादा विवरण लेणो हो तो, अरे मेरे सुकून उसको पूरा पता है। वो खुद ही उंदरो है अगलो। भी उंदरा ने छोटो मोटो मत समझजे। उंदरो, उंदरो पाड़ भी दे है। हाँ। चुहिया भी फाड़ दे, और चुहिया। उंदरा से ज्यादा। उंदरो चुहिया ने फाड़ दे। राधिका, मीसू मत छेड़े। अब मेरी सुण लियो थे। बिना मत छेड़। क्यों? ओ, सलाजीत खा के आएड़ा आज। बीके के काम है सलाजीत? सुन मेरी बात अब। हाँ। तेरी बात तो होगी, तेरा घूंघट खुलवा लिया, माना देख लियो भाई के निकळ्यो से। अब मेरी बात थे सुणो। दम है क्या? इसका मतलब तूने चश्मा लगा रखी, तेरे को बराबर दिख रहा है? हाँ जी, बोल। मेरी बात सुनो। जी, जी। सबसे सबसे राम राम करो। बिल्कुल, लियो राम राम भाइयों। ये लो। हाँ, तैयार ही बैठा है। अरे, हमारे तो तैयार बैठे। अब थाको नाम और बता दो। नाम कुण सो बताऊं? कुण सो बुकरे नाम? तीन बाप है, तीन बाप। हैं? Yes. तीन बाप की औलाद हो? ओए, बाप तो गणती का सात है, वैसे खास तीन ही है। सात बाप की? हाँ। अरे, थोड़ा कम ही कर दो, बाप तो एक ही रहे। अरे, जितने बाप रहेंगे ना, उतना इंडिया में राज चलेगा यार आगे। तीन बाप, वो कैसे बणे? एक तो तमिल का है। अच्छा। एक, अरे रुक जा, राहुल गांधी, राहुल गांधी। देखो, यो गयो जाणो कोई डोकरी का जापा में राहुल गांधी। तन्ने काई ध्यान, राहुल गांधी अड़ी ऐसा माधु। हाँ। सुन ले म्हारी बात। बोलो। एक तो खास बाप, एक पास का बाप। अच्छा। और एक धर्म का बाप। धर्म को? धर्म को कहाँ को है? तमिल, तेरी माँ। तो तमिल थाकी डोकरी काई लेवा गई? टू फाट के पिंचर करवा गई छे। तेरे के मतलब तो क्या कोई छे? तो पहला तमिल को ही बताओ। तमिल? हाँ। तमिल का क्या बताऊं? नाम। इन्ना अपड़ी अन्ना मुंडी लेके सुनी मैंने तम्मा उन्नी उन्न मंच कन्ने ओपड़ी अंदला बल्लट है। ओ पाकी नो। ओए, अतरो बड़ो नाम? नाम कोनी, ओ तो हाल शुरुआत है री छे। नाम तो अब सुन। इन्ना मुत्तुस्वामी, कुत्तुस्वामी, गुत्तुस्वामी, बुत्तुस्वामी, रुत्तुस्वामी, वेंकटेश्वर मधुर लैया। ओ छे नाम तो बीको। यो नाम? और दूसरों को तो बतायो। पास को। हाँ, तू बताओ। क्या है? पास को। अच्छा, उसके जॉब कार्ड में मेरा नाम क्या है? हाँ। श्री श्री 1008 श्री संत श्री सुध स्पष्टक लष्टक भष्टक घटाटोक टंकोर कोकला नंदगिरी महाराज। अत्तो बड़ो नाम? बागड़ा बामणा के तो जीसु तो लांबो ही धीरे। पास को। ओरिजिनल। ओरिजिनल। ओरिजिनल नेम मिस्टर टास। बाप का नाम? पोटास। उम्र? 50। बच्चे बच्ची? 49। पढ़े लिखे? मिडिल पास। खाते क्या हो? रोटियां का घास। पीते क्या हो? शीशी का गिलास। रहते कहाँ हो? मद्रास। जिंदगी? झक्कास, सलमान खान बॉडी। पूरो एड्रेस ही दिखे। अब मेरी सुनो। हाँ। इंग्लिश आती है आपको? सारा संसार बेटी म्हारे सू ही, म्हारे सू पूछ रही छे। तो मेरे से पूछ लो। तेरे को आती है? हाँ। पढ़ी लिखी है? पढ़ी लिखी हूँ। कितनी पढ़ाई? मैं? हाँ। पूरी कर ली। कतरी? बीए। ए भगवान, जिंदगी में दो अक्षर पढ़्या, बे भी उल्टा। क्यों भाई? आपणे बीए यहाँ तो लो, आपणे यहाँ तो ए बी सी डी ई एफ जी, उसमें से निकल्या गोपालिया पंडित जी। मक अइयां आओ तो बीए डिग्री होवो करे छे। अच्छा, डिग्री छे। हाँ, थे काई करेड़ा तो? माँ के बीच डिग्री। काई में? पीपी। हैं? पीपी। पीपी? आ कुणसी डिग्री आगी? परमानेंट पी। परमानेंट पी? काई पी? काई भी जो पल्ले पड़ जावो जीने पी। भले गधी को वो ही मिल जाए। ए! बस तमीज से बोल। पल्ले, जो पल्ले पड़ जाए तो वो भी आ जाए। अब म्हारी बार हम सुन ले। हाँ। आर पार चौपट वाली गवाम थारे जमे जंडे से पूछ ले। कड़े से भी पूछ लूं? डिग्री है। कांई में? छोटा मोटा कॉलेज में तो आपणो एडमिशन ही कोनी होयो। कहाँ करी पढ़ाई? जोधपुर। जोधपुर में पढ़ाई करी है? नाम कांई है? एआरबी इंस्टीट्यूट, जीकेबी यूनिवर्सिटी। जीकेबी? एआरबी इंस्टीट्यूट। हाँ। उंडे तो जाओ छो कोचिंग। अच्छा। कौन सा में? एआरबी इंस्टीट्यूट, इसमें तो जाता था कोचिंग। और जीकेबी यूनिवर्सिटी, इसमें ली है मैंने डिग्री। अच्छा। एआरबी की फुल फॉर्म बताओ। आशाराम बापू यूनिस्टेट। और जीकेबी कोई? गधों का बाड़ा यूनिवर्सिटी, जोधपुर। हाँ। जब तो बढ़िया मिली है। हाई फाई डिग्री सै। हाँ, सही है। इंग्लिश, संस्कृत, थारा जमे जंडे से पूछ ले। तो पहले इंग्लिश में पूछ लूं? Oh, anyway, no problem. ओहो, पूरी इंग्लिश आती है? Try to understand. Who are you? Oh my God, honey mama, I fuck. Who are you? हाँ? कांई? Who are you? मने ध्यान कोनी आ। हाँ, सही है, गधा का बाड़ा में पढ़्या जणा कांई जाणो। संस्कृत पूरी आवे छै। संस्कृत आवे? थारे जमे जां से पूछ ले, संस्कृत का मामला। अच्छा, तो मैं एक श्लोक पूछूंगी, वो कोई हिंदी अनुवाद कर देगा? पूछ ले। सुनो, सारंगी धनवा गदाधरे। हैं? अइयां को तो है ही कोनी म्हांके। मेरे आया, गरुड़ पुराण को श्लोक है। ये तो बेटी का, ये उल्टा सीधा मत पूछो, कोई ढंग ढांग से पूछ ले। नहीं, बताणो पड़ेगो। अब पूछ। सारंगी धनवा गदाधरे। थानागाजी का स्टैंड पे रात का 12 बजे गधा फिरे। दिन में तो उंडे बसां खड़ी रहे छै, टाइम कोनी, रात में ही फिरे। और थे? अरे सही कोने कर, सही से। ये भी थांके लारे गधा का बाड़ा में पढ़्या है। तू कड़े ही पढ़ा भले ही, पण पढ़गा म्हे तो। अब थे बोलो संस्कृत में। अच्छा, म्हारो क्वेश्चन। सुण ले। चूसा चुसंतम ना करंतम। यदि चूसा चुसंतम करंतम तो रगड़ंतम नहीं करंतम। और यदि रगड़ंतम करंतम, हाँ। तो ये दशा तेरी भी होवंतम। सही समझ में ना आयो? अब दोबारा सुण। पहली बात तो चूसा चुसंतम ना करंतम। यदि चूसा चुसंतम करंतम तो लटकंतम फळ नहीं खावंतम। और यदि लटकंतम फळ खावंतम तो रगड़ंतम नहीं करंतम। और यदि रगड़ंतम करंतम तो ये दशा थारी भी होवंतम। ईंको मतलब? असल पढ़ाई लिखाई करो, बताओ, तू अनुवाद कर, बता। नहीं, मने बेरो कोनी, थे ही बता द्यो। क्यों बता दे बेटी, म्हारे सूं तो तू पूछ रही थी। मेरे कोना आयो यो श्लोक। अच्छा? हाँ, थे ही बताओ। एक सुवाळ्यो छो सुवाळ्यो। अच्छा, थांका सा माजना को। ए, थारा सा माजना को छो, म्हारा माजना को कोन छो। और एक जो म्हारा सा माजना को छो, ठंडा दिमाग सूं चाले छो, अर एक जो ईंका माजना को छो, बहुत टाइट दिमाग को छो, जल्दबाजी करतो हर काम में। तो वो कांई कर्यो? कांई? दोनी मित्र छा, जो दोनी कांई करता बी सुवाळ्या, रोजीना रोजीना एक सांटा का खेत में जार सांटो चूंखता, गांडो, सांटो। ए वो थारा माजना को छो, एक दिन एडवांस चलेगो, जा और पहले ही सांटो चूंखबा लागो। एक सांटा का पेड़ के, म्हारा बी गन्ना पे एक कड़ी तूमड़ी की बेल लटक री छी, बीं में एक छोटो सो कड़ो तूम्बो भी लटक रह्यो होगो। वो सोचे, यार, पेड़ इतना अच्छा है, तो इसका फल तो और भी मीठा होगा। सही उन्हें जी। बेटा ने चूसबो छोड़ अर बी लटकबाळा के बटको भरो खटाक। फिर? कड़ो जहर मुंडो होगो। अच्छा। मुंडा ने नीचे रगड़्यो दोबड़ी में, बड़ी बड़ी दोब के, दोब में। ये रगड़्यो, नीचे बैठो बीछू, बीछू खागो, डंक मार्यो, ढिसिक। पूरा मुंडा पे जहर फूलगो, वो तो छोड़ सांटा ने अर पाछो आगो घरां। फिर? अब जे तू आई गांठ सांटो चूंखर, मैं तने रस्ता में मिल्यो। तो वो एक दूसरा से संस्कृत में बातां करी बी सुवाळ्या ने। कैसे? तो जो सांटो चूंखर आयो छो, वो बी जाबाळा ने कह रह्यो छो, भाया, कहाँ जा रह्यो? सांटो चूंखबा। सुण, कि चूसा चुसंतम ना करंतम। पहली बात तो अगर तू सांटो चूंखबा जा रह्यो तो जावे ही मत। यदि चूसा चुसंतम करंतम तो लटकंतम फळ नहीं खावंतम। कतई मत खाजो। गलती सूं सांटो चूंखबा चले जा तो लटकबाळा फळ ने मत खाजे। हाँ। और यदि लटकंतम फळ खावंतम तो रगड़ंतम नहीं करंतम। गलती सूं बटको भी भर ले तो नीचे जमीन में मुंडो मत रगड़जे। यदि रगड़ंतम तो ये दशा तेरी भी होवंतम। बजाओ रे ताली छोराओ। हाँ। सुनो, सुनो। हाल तो एक और पूछूंगी। हाँ। मेरो। हूँ चू टू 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 वर्गा। मैं छाती कूटूं तू मर जा। और थे रोता ही फिरो। ओए, ओए, जयकारो लगाओ। आज मैं तो लगवा देंगा मौजनाथ महाराज की। अच्छा। लेकिन तू कुण की लगवाओगी? मैं तो मेरी माता राणी की लगवाऊंगी। चोखो आए, माता राणी को तो काम खत्म छै आज। क्यों चे भाई? रावण मरगो, अब कांई जाएगी माता राणी? और तो राम जी सीता जी ने लेर कोन जावे के सागे? हाँ, यही तो कलेश छै नी, सीता जी ना होती तो रावण मरतो ही क्यों यार? मेरी झांसी की राणियों, महाराणियों, पटराणियों, सीधे सीधे हाथ निकाल लो एक बार। ओहो, वाह भाई। और आवाज भी इतनी जोर सूं, बोलिए सीता मैया। जल्दबाजी कांई रहे थारा में? थे सौगन खार आई छो? हैं? बीच में सूं दो चार हाथ हो गए जी, मैं तो वो जे कर एक भी नहीं दी, एक को भी हाथ नहीं रहनी चाहिए नीचे। सारी करो, थे भी करो, आगे से देखो पीछे। बोलिए सीता मैया की। देखो। बढ़िया। राम जी महाराज भलो करे, अइयां ही कर दी। अब देख जयकारो ईंने कहते। देखो भाई, यारो, मैं किसी से जबरन नहीं कहूंगा। क्या जो आत्मा से मेरे बाबा महाराज को मानता है, सत्ताईस में जो मेला भरा है विराट मेला, इसके अंदर जो आत्मा से आया है और मेरे मौजनाथ महाराज को जो मानता है, वो एक बार दोनों हाथ खड़ा करेगा। बिल्कुल। हाँ। और जो आशाराम जी को चेलो है, वो नीचा ही राखजो। ए डोकरा, उठा लो। कांई मड़को सा दे रह्यो, दोनों हाथ ऊपर करा। आ पाछे सूं भी, एकदम दोनों हाथ ऊपर होणे चाहिए, एक भी इंसान का नीचे नहीं रहणा चाहिए। और जोरदार जयकारो, बोल मौजनाथ महाराज की, बोल भरतरी बाबा की, बोल बालाजी महाराज की, बोल शंकर भगवान की, बोल शीतला बाबा की। ओए, शीतला बाबो, शीतलो बाबो कोन होवे के रे। अरे भूल गया मैं, बाबो लागो को, माई लागो को। आइए।